M er nyi? Ya nyi? U pira ngô, ya nyi? Ya nyi ga? Ya nyi pira ngô? U vesen Pila. Akpe u. Nahan akpe ga. Akpe ga. U nenge m lu iyol yohol nahan, ka ma pe zan ikyôr, shin mo shin keela. Man u langa. Inyam kuma ngi shin la gbing. Nahan, u nenge m lu nahan kpa ka mi mo u nenge gbuka wou la ma m ze a mi nahan. M gbe nan or gbuka la ga, kpa ka er i lu we yô. Ma ta gura nan er shi u ngeren nger kwagh ga ze. Ga nenge ze. Nyam ngi shin la kpen kpen, m fa i lu cii, kpa me za me wua nyam keng. Oh. Shi m ôr u nahan, m gbe nan or gbuka ga, saa ka er i lu we yô. Shi Ka u ya ara or yô, u hire yô, hire maa sua se, ngi ura henge. Kwagh za iyol ga cii vesen wam, kwagh za iyol ga. Dem za man me hide. Ishima ga. Ka sha mi. Ya ôron je kpa m fa mo, u fa ga aci u kwagh u inja ne ka a taver. Ma m nenge gbashima. Gbashima ngo. Aluer hanja a yase u ôr a ya na mase ga. Ka sha mi. Ya kôr ose. So Pila, ma gbuka wou ne doo dedoo Pila. Nahan u nenge a mi a lu hen, a ka kwagh môm. Ka u dugh kwa har ga, ka kwa môm tseegh. Nahan ôron mo se ka hanma iyange m va. Yam. Pila va iyange i Sati u sha. Sati u sha ze? M na u kwase. I lu inja i gbaca nahan kpa gbaca ga. Nahan m ungwa ungwa kpa. Ka sha mi. U a va a gbande yô, Sati m na u kwase wou. Ka sha mi. Ka m soo. Nahan mo, m ngôôr kwagh wam ga yô, m hide m nyôr ve. Hide m tile m wa iyol dedoo ve me ta. De gbuka m kum iyol yam. Ve me ta se gbuka, gbuka gba ga. Maa nyam wa mi van sha mo. Ye gandem, maa m kar ayem. Maa u lan de kam lu iyol yohol ga, maa gbuka maa hôro gba. Nahan kpa, m ngu a wa ishima me. Me ker gbuka hen orgen nahan, me hide me za ikyôr yô, man me la tôô gbuka wou me va na u. M fa ijiir shon, se ta iyol a lu ga cii. Nahan mo ngu keng keng va tôô van. Me zaan je. Mo ngu sha, me fatyô hide, me hide ne gbuka je, man ke ver ugen la kpa man a lu wan, kwagh za iyol ga ngwa kpa. Nam veren ashe. Kwagh za iyol ga ngwa kpa. Kwagh za iyol ga cii. Nôm, m nenge nan, ka ma mo nda nôm yô. Pila sôr u hingir a mi, m wa angbian a na. U vesen, ka hen we yan Pila va ngohol gbuka ye? Ka wam. Tsam ngu ungwan mer Pila tôô gbuka yem la na ken mbaabunde kera ngohol kwase hide a mi. Ei, ka u wam ga. Ka nyen nyen se kua Pila kwase ye. Ka u wam ga. Ka u wam ga. Una va. Wam ga. Na hira mi. U ne a ve ga. Kwase ba ba hira wam ga. Ku ma se u va gen tsô. Nam gbuka wam. U va gen iyol. Me na nam gbuka wam. Ve to yange m ôr u. Ka u mo. Mba u nenge gbuka. Wea tôô gbuka wam de venda ye kwase a mi. Ka gbuka wea hii yôô yôô ye. Wa ishima, wa ishima. Kwa mi. Wa. Me ker gbuka wou me va na u. De ker na ke ga, u wan la za hana, tôô va na. M soo u ker na ke ga. M ye injô ve we ga. Mo ngu nan we gbuka, mo me ngu nan we hingô ga, hingô. Ke nyô zo na na. Ei, ngula yô hegen yô gbuka ngu ga. Gbuka hegen yô ngu ga. Wea gbuka wam tôô, u vôso kwase a mi ga. So me ôr u doo me nenge. Ya cha la mi tanza. Mo je ngula yô ka aie. U yina u wam ifan. U ngu ter wam ga, m due gbahin ya wou kpaa ga. Nahan u fatyô u wam ifan ga. Na u nenge. U yina kwagh la, u yina. M fa er me na u gbuka shon kpa kwagh u lu ôron la ga. M kera ngu nan we ga. Nahan ga. Kwagh shon u er man Pila kpa shi nenge. U nenge nyi? M gba nengen a mi tsa. Gbuka bla pue. Kpa m gande ve, m gande ve pue. Mo gba me na u gbuka ma ka nyi yum mo. Mo me kwa ka ko yi tse kwa kwa mi. Ka nyi kwa kwa kema? Kelem kam su. Wa u ka shi ka nyi? Kelem e gbo. Ya maren ya yin tie Pila. Na shin va hii u ya kpa Pila. Ka se mba nzuure mo nge gande, we kpa u fa er i lu u wo ha yô. U wo u ne kwagh shi ugen la la, wan bo kwagh shon la la. Ugen la ya nyôngo se yem. U wo u ne kpa shi m lu van a mi, m hide a mi maa na u. Yô, nam akunde Bashia. Wan wam, ken kwagh ngu ga. Kwagh ngu ga u nyi, mo m de nenge kwagh? Kera u lu a kan u lu a ivo hen ikyungu heen ne. Kan u lu a ivo ne. Pila kaa er, saa ivo la se yem. Pila, mo sa han akunde Bashia mo m zua kwagh wam. Mo m zua kwagh wam, kwagh u ôron ugen ngu ga, mo kôr m yem. Me tile ga. Saa se yem. De, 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 Pila de, de, de. De, de, de. Injinia ka gbuka u yange da na baba wam la. Or ne va injô na heen ze. Injinia gbuka la i lu u wou ga ze. U wan a time. Ka nyi na ve u pinen kwagh nahan? A na u me pine u ga. Ungwa ka aijanden u ngwa mba tser han lu ôron la. U tôô kwagh lu u wou ga u za na or. Nahan u fa me ngi kwagh u i er a na u me pine u ga. Ke u fe Pila ga yô, ungwa fa. Mo Pila mba pinen kwagh gbing nahan ga. Aci u ka a va hingir kwagh gen. Ke u fem ga yô, we kpa ka m gbidye u. We? M ôr u. U gbidyem? Ngula yô, teli una va di je. Teli una va. Teli una va ze. Una va. Ka chan. Ka chi ma teli una va. Teli una va di je. Yô, se shor ya ga, we wan da ku, ma ka ku, ku ka ma ku.